Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah, adoh tigo nan timbua di pangana umaik manusia kini, yaitunyo tentang korona, nan kaduo tentang bantuan dari pemerintah, nan katigo tentang kiamaik hari Jumaik bisuak. Jadi, nan paralu kito kaji bana, ibaraik awak sabagai urang Minang, bahwasanyo adoh tigo nan ka dibaco. Nan partamo, mambaco nan tasurek. Nan kaduo, mambaco nan tasirek. Dan nan katigo, mambaco nan tasuruak. Di dalam maso korona kini ko, alah nan manjadi buah bacaan dek kito, jikok kito mambaco jo nan tasurek, komoh. Lah banyak nan tatulih surek edaran dari wali kota, dari pemerintah, bupati, sagalo macamnyo, bahwasanyo awak disuruah untuak berhati-hati dan berwaspada, karano pinyakik ko lah manyebar luas. Itu kito apobilo mambaco nan tasurek. Baanyo kito mambaco nan tasirek, bahwasanyo di zaman kini ko, pinyakik korona ko lah samakin marajalela. Cuci tangan, jago kasehatan, jan kalua rumah, usahoan baibadaik. Lai bisa baibadaik jo awak, lai alhamdulillah baibadaik lah awak di rumah dulu, sabalun keadaan ko membaik. Karano baa dampak dari korona ko, sakik awak dek e, baa sakik awak, sasak angok, amuah mati awak dek e. Itu namonyo mengamati, namonyo tu. Mengamati, mantalaah, meneliti, itu tu namonyo mambaco nan tasirek. Baanyo dek kito selaku urang Minang mambaco nan tasuruak, yaitunyo apo hikmah di baliak iko? A tujuan Allah Ta'ala di baliak iko? A rasio nan diagiah Allah Ta'ala kapado kito? Tak lain dan tak bukan iyolah Allah Ta'ala mauji kito, lai ko sabar kito atau indak, atau Allah Ta'ala sadang mancaliak sampai ma usaho kito dalam baibadaik, sampai ma yakin kito mentauhidkan Allah Ta'ala. Dek karano kini banyak urang nan labiah takuik ka korona kapado Allah. Bahwasanyo korona ko madeko-madeko, sainggo lupo jo Allah Ta'ala. Baa luponyo jo Allah Ta'ala? Lupo jo razaki nan diagiah Allah Ta'ala. Banyak urang kini mangeluh. Mangeluhnyo baa? Raso-raso ndak ka barazaki, raso-raso lah tutuik pintu razaki. Mode ciek je pintu razaki tu nampak e. Sambuah lah pintu razaki ko, bapak-bapak, ibu-ibu. Gara-gara korona ko, dek manjadi baban pikiran sainggo maleh baibadaik. Dek karano pemerintah malarang sumbayang, managahan sumbayang di musajik, disangko kok lai lo sumbayang di rumah, kiro bamanuang di lapau mamikian untuang parasaian a juo nan ka dimakan bisuak. Kasudahannyo, ndak jadi baibadaik, razaki lah ditutuik elok dek Allah Ta'ala, baa di awak? Baa dek kito lai? Jadi, hakikaik sabananyo iyolah Allah Ta'ala manyuruah mambaco nan tasuruak ko. A mukasuiknyo, dek karano korona ko lah tibo, Allah Ta'ala mauji awak lai saba awak atau indak, lai batambah taat awak atau indak, lai batambah bertakwa, lai batambah kokoh keimanan dan keistiqomahan awak dalam berubudiah kapado Allah. Sabananyo di zaman kini ko, banyak urang nan risau, banyak urang nan rusuah, banyak urang nan reseh. Allah Ta'ala ingin mamiliah kito, ingin mancaliak kito, sia urang nan sabatua-batua taat di tengah-tengah maso pandemi korona ko. Sia urang yang batua-batua istiqomah di dalam baribadah di tangah maso-maso urang nan sangaik rusuah kini ko. Bara banyak urang nan rusuah, Allah Ta'ala mancaliak kito, sia nan paling taat di sinan. Sia nan paling kuaik imannyo di sinan, sia nan yakin jo razaki Allah Ta'ala di sinan, itu nan hakikaiknyo kito mambaco nan tasuruak. Jan hanyo kito mambaco nan tasurek jo nan tasirek, tatapi kito salaku urang Minang harus tantu a mukasuik Allah Ta'ala dalam magiah ujian nan dibari-Nyo kabake kito. Jadi, ibaraik kito ko, batua juo bapapatah urang Minang, apa kaji tu yo dek ulama, kaputusan kaji yo dek preman, yo kito buktikan. Alah banyak guru magiah pituah kabake awak, bahwasanyo baibadah, baibadah, baibadah taruih. Jan putuih-putuih kito baibadah manyambah Allah Ta'ala, maningkatkan ketakwaan awak pado Allah Ta'ala, yo, cubo agiah kaputusan kaji tu dek awak, praktekkan dalam kahidupan sahari-hari. Jadi, Islam ko sabananyo bukan rencana jo lai, tatapi Islam ko adalah eksekusi. A mukasuiknyo Islam tu bukan rencana tapi eksekusi. Kalau rencana lah sambuah disabuikan Nabi kabake awak, sumbayang duha, sumbayang limo wakatu, sumbayang tahajud, sumbayang sunaik, qabliyah, ba'diyah, lah sambuah, lah banyak perencanaan-perencanaan, tingga dek kito nan mangarajoan. Tingga dek kito ka malaksanakan, ka manunaikan tu, lai kito tunaikan atau indak, bararti Islam kito tu alun Islam yang eksekusi namonyo tu. A nan namo eksekusi ko, satu takana lansuang karajoan. Karano baparintah lah doh dari Allah Ta'ala. Suruahan lah doh daripado Nabi, tingga dek kito mangarajoan. Ai ko dek gara-gara korona ko, baibadaik tingga, razaki ndak nio mancari, lah awak lah putuih aso, ka manga awak? Aturan dakek awak jo Allah Ta'ala di tangah cobaan dan ujian ko batambah jauah awak nan ka lai, jo razaki-razaki ditutuik dek Allah Ta'ala. Jadi dek kito salaku urang Minang nan baadaik istiadaik, pahamlah kito jo mambaco nan tasuruak, bahwasanyo ado hikmah di baliak iko ko. Jan hanyo kito berkeluh kesah, jan hanyo kito baibo ati, sadolah urang mangalami itu. Tatapi Allah Ta'ala sadang mancaliak kito, sia urang nan sabatua-batua yakin di Allah Ta'ala. Bukannyo kito ndak takuik dek korona, kito waspada. Kito cameh lo dek anak cucu kito dapek lo korona tu, risau kito. Cuman dek kito lai bapaliharo diri. Bertawakal awak kepada Allah Taala lai. Tingkatkan ubudiah awak lai. Itu tugas kito. Bukannyo awak marusuah-rusuahan diri, bukan awak baibo-ibo ati. Iko dek gara-gara permasalahan nan baru lo tantang hari kiamaik, hari Jumaik, cameh awak, rusuah awak sagalo macam. Apo nan awak rusuahan? Hadis tu hadis palsu, hadis tu hadis daif, ndak bisa dipicayo. Kok nyampang tajadi jo nanti tu ka manga awak? Kok meteor lah namonyo nan jatuah, kok kalam lah nan ampek pulo tu ka manga awak? Apo nan bisa kito pabuek? Ndak paralu itu kito pikian doh, kiamaik ngenek je ndak tapikian awak doh, awak bisuak ka mati, tah iyo tah indak ndak tapikian dek awak doh. Tah baju ko nan ka awak bukak, tah urang nan mambukakan, ndak tahu dek awak doh. Itu sabananyo labiah pantiang awak pikian. Tatapi nan labiah pantiang lai, lah siapkoh kito? Kok alun siap awak persiapan lai. Oh, alah doh panggilan tu, apo lai, baibadaik lai. Panggilan apo je nan alun lai? Lah sambuahlah guru-guru mangecekan, ulama maagiah pituah, nabi maagiah hadis. Lah banyak panggilan-panggilan tu. Tingga dek kito nan mangarajoan. Aja jan kiamaik ka kiamaik je kito pikian, kiamaik tu pasti ka datang. Kok bilo tibonyo tu tasarah di Tuhan, nan jaleh dek kito mampersiapkan diri kito untuak mahadok Tuhan. Itu tugas kito. Jadi, alang kapalang nampaknyo dek karano tigo permasalahan ko, dek korona, awak risau, razaki ndak ado, sudah tu bantuan pemerintah, bantuan pemerintah tu Allah Taala nan manggarakan, kok barazaki awak diagiah dek Allah Taala tu. Kalau indak, ado jalan lainnyo. Allah Taala ko nyo kayo, mintak ka Allah Taala, nyinyia awak jo Allah Taala tu. Ndak ka berang ge Allah Taala doh. Ko kadang mamintak, mangaluah-ngaluah, raso-raso bansaik je Allah Taala tu di awak. Padahal Allah Taala tu kayo, mintak ka Allah Taala tu. Jan bosan awak mamintak. Baa caro mamintaknyo? Sumbayang awak. Ha, tu di dalam bantuan nan dari pemerintah. Nan katigo tantang hari kiamaik. Itu je manjadi buah muncuang. Ndak di surau, ndak di lapau, ndak di mama. Kiamaik hari Jumaik, kiamaik hari Jumaik. Ndak kuati je lah. Nan jaleh diri kito, kito persiapan. Lah ditarangan dek ulama bahwasanyo hadis tu hadis palsu, jan picayo juo awak. Kok nyampang tajadi bana tu kandak Allah Taala. Nan jaleh kito mempersiapkan diri kito ka hadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, nan Islam ko, yo bana eksekusi Islam ko bukan Islam rencana-rencana je lai, bukan niaik ka niaik, karajoan lansuang. Karano kito ndak tantu bilo kito ka dijapuik dek Allah Taala. Ha, jadi mungkin nan sanginik tu mudah-mudahan bamanfaat dek kito. Taranglah pangana kito handaknyo, baubah kito, bisa jo kito mambaco nan tasuruak. Karano baa, pituah urang Minang, alam takambang jadikan guru, korona tu alam, keadaan kini ko alam namonyo ko. Ambiak pelajaran, jan ambiak sasalan, jan ambiak kesedihan, jan ambiak duko cito, ndak itu nan ka diambiak tu. Ambiak pelajaran, ai, pelajarannyo ambiak hikmah. Itu hakikat dari kaji nan lah dibawo guru sajak dari dahulunyo. Ai, jek kito nan basamo, mudah-mudahan nan sangenek ko iyo bamanfaat andaknyo. Baubah pangana awak, batambah tarang niaik awak untuak baibadaik. Ndak hanyo mangaluah-mangaluah, sampai bilo awak ka mangaluah jo taruih? Yakin awak badoa awak, korona ko ilang, diangkek dek Allah Taala. Iko gara-gara korona tasabuik gai, oh, ndak bisa awak umrah lai doh, ndak bisa awak haji lai doh. Manga awak namonyo kini dek Allah Taala mauji awak, mamiliah awak, sia urang nan paliang basungguah-sungguah. Manabuang sajak kini, datangi travel umrah sajak kini. Manabuang sajak kini, awak yakin bahwasanya panyakik ko akan diangkek dek Allah Taala. Allah Taala bisa sadolahnyo. Allah Taala tu, wallahu bikulli syai'in qadir, wallahu bikulli syai'in alim. Bisa dek Allah tu sadolahnyo, nan pantiang kito yakin. Jan bosan kito untuak badoa, bahwasanyo usaho kito ko akan dikabulkan dek Allah Taala. Mudah-mudahan nan sanginik tu bamanfaat. Kok siang jadikan tungkek, malam dijadikan pakalang, bamanfaat dek diri kito, dek diri kito nan basamo jo lah. Kasalamatnyo dunia akhirat. Karano baa, kito yang manjago diri kito, Allah Taala insya Allah akan mangabulkan doa-doa nan kito berikan kapado Allah Taala dengan basungguah-sungguah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.